Prendo in salita. Sì. No, non ho idea.